Hello, Mising réngam, appíng kolopé kumrígsudung, ngoluk Rahul Mili 4x YouTube channel sobí. Odokké kapé appíngé aisal du:néi? Ngosin noluk ashirbad hokki aro aisa:ngél dung, odokké appíng kolopé happy Magh Bihu dírakíl déi, odokké happy New Year's. Room sé atér atér boring la:dunggalok video ko moman posong. Silo longé mane duty ko gatongku. Morning shift dung édém pila 4tat galangkula édém. Supak atang yo. Apin ajjouko mola dogé:kol dogé:kol to yuppa:i dungéi. ডিউটি কৰিছে যদি, ডিউটিৰ পৰা আহিছে যদি, ভাত অলপ খাই পিনি শুবই লাগিব ন। Donamdé main, donamdém appíngé mélígéka. Doma:mílo kétim dakon টানিয়ে স্বাস্থ্য ভাল নহয়, খাবই লাগিব, donam-টো মেইন। Odokké ngo apin moldung. Idé, cooker dao, cooker bí aimang. Kapor dao. Actually, cooker dao mane ngoluk, ajjouko loose dag édém pila cooker dao ko dakon sé mane, loose dag édém tepakdak mane besiko apin dosang ka:mang tepak lagidak. Odokké késé alu guti ko ajjouko kutkaropé lola ma:tung sémpé pura ekdom mane anggar ekdom bajil to pa:i, উপায় নাই, খাবইতো লাগিব। Odokké Mising réngam, appíngém ngo nitama joko mokin manggom mobipe talik polai. Oya membur konenga ngok ideyam doyok no, susal duna asin sam no, kapil kamo dunengo. Oya membur konenga ngok ideyam doyok no, susal duna asin sam no, kapil kamo dunengo. Oya membur konenga. Thank you. Mokin manggom, ajang mobi tubung déi. Aimang comment biyoka. Mokinma tumang mobokkai, mokinma:pésin. Like légang, viewers légang mora gomna. Édémpé moyok. Odokké subscribe mane please lomna subscribe bilang, lomna lomna. 6000 ki ibong, lomna appíng Mising réngam subscribe lo bilang.